Ladak ne chinghon aphu te hemang lo. Lapu la chinghon aphu ke alangli amek ave. Alangli amek ave ke ningkan ko-an lo pu nang nang mek ave? Mek ave akam ange kanang lo. Ningkan ko-an lo nang mek ave? Ningkan 11 ne do bo. Ningkan 11. Ningkan 11 angbong ta mane nang nang mek ave lapusi. Te chara ave lo. Te chara ave lo. Ta si ta chelang am lo he. Chelang am lo. Dei. Te nang pi pi akam lo nang nang mek ave seta me nang keklem. Ne keklem akam la bari pangthai. Lahai ave lo. Te la bari pangthai ke koson lo nang idea ateng ke? Idea ke kephu ave lo. Kephu. Kepan mate anarota rongchol apo. Kuwe rongchol apo mate. Kephu abang ke so idea dokok lo bap abang bilek et phu lapo. Ante nang sok ta rot thek bo, ante sok ke koson lo kerot idea ke? Sok kerot idea ke la abu ingprun po, arong ot po, rot pet. Mane ha ateng ri pensi nang. Oh, la lang ton lo. Ot po, mane ansi ha chilon nang rot po he. Rot po. Te la habit kedam dang ke nephi pen ke nangphan ari pon lo ma? Ala lo. Ante arphe kesat along nang dam dam. Arphe kesat ante arphe along nang hodai kok po. La kechor tang adim ha? Oh, ladak kepan, kepan nangpo te kepan lo, la ke akwan pilkhin ta luthur te luthur po. Anke mo kachevang yo ke? Mo kachevang yo ke damang ho po. Po ke nang ri po van. Nangphan nephi si nang ri po. Nang van po lason ya lo ke dei. Rit le dam seta lason lo he? Rit le dam lo lapu lo. Te rit pi ne ta nang bap phudun thek ma? Rit ta bap phudun thek lo. La hanso yo, biri ke yo, na pherai dun thai po lo ke. Okay. Te koson lo bap kephu ke, lake sok arong lake bap arong? Bhag thek la abang ke. La abang bhag thek. Mane sok arong ke koson aniyom lo ante? Sok arong le bilek lake achom ji thang po dum net mo. Ingdum net. Bap abang ingtang plek hoi hoi lo ke. Oh, lason idea pensi mane nang kam klem bom le. Na lo. Te jinta keleng pi ne koson lo? Jinta keleng anda training lo lake. Nang ri anda. Te nang tar kebu punon, tar ta bu thek? Tar bu thek thek. Tar bu thek. Ne la jinta keleng pi he. Jinta keleng pi po. Ingtong jinta keleng pi po lo. Mane kebu ingtong. Hodai ko, hodai ko. Kebu abang nephi la? No. En tak te pun hodai roi pute ma. Ni lo lengbi. Nang ko-an ha ningkan, ko-an ha nang mek ave? Ningkan ke bak le lo bo. Ningkan ke. La-an ke mane nang mek ave lo. Na lo. Te phang ke pidun pu bang than la sosabura ke amek ave ta phang pidun thek pu. Phang pi ke koson niyom lo ante idea ke? Phang pi ke la apum pherai det po. Apum pherai det po. Lake amang along ma, lake kurvon ma, sab la apum pherai pa si pipo. Kurvon ta sai pek pada ma. Van pong po. La van pong po. La tingri beng thum pet thum pet po. Te hu la angsong do ma ave ma idea ke koson si? La angsong abang ke la le ne mina la nang arure te ke chiri dunu te chok lo. La angsong pi ne bhong kla tha si lo. Amun mo. La arum la ke pitang nang po la. Nang bap kram seta ya. Oh, seta. Bap kram na ne pheng klo na si siniam de long song mo. Kalang. Sosabura mek do ma ave mane try po dei kumali. Yo. Amek sirip re dei. Yo. Amek le chut pra seta sirip re. Yo. Son yo. Lahenlo dei, amek ave pu sosabura lahen. Kepachini. Ini ke. Lahat ang mathik na, matay ka na. Ito mang kayo ni, choko mo. Eh, bo, sa choko mo lang na, makasong. Choko mo. Ah, choko, choko. Ne phana pi, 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 ne choklo pulo, pathai na po. Delo. Oh, chutney thana beda lo bu. Dak ke chadung wang wang oi. Dak ho. Toko de, de. Ah, oi ta. Wi pa me et nang ko ho. Eh, pa bi thap thap. Lani phan lo ho. Thai sa na kumang di. Nanti sai sa na koman de. Oh,